Alai, haba video am ma siki gai nyi ba sang, song bo ba ga Krista pa chi pam ba salam. Am ba tau ma ha tan hu nyi ba. Ngai halai, chudai huk. Hada shau ngai, chimpung ga, mong nang thung hu ba sa. Minute mani ya ai i hu da nyi ge. Haba ya me ang shai gai chima. Luk, lai pong 16, lai leng 10 ga haba ga nyang bugi. Ua mi, man ba tau ga mong lam ok nya, long ba tau ko chu ma mong lam ok han se nyang da ge. Hada nyi ba bu ka gai shu je, ua mi sha hung i nya, man ba tau ga, long ba tau ko chum hung sha hung i han se ha, nyang ni ge. Haba sha chek ka bu sha chek se. Macham che ni, study gai sha shu an sang. Jisu Krista le ministry he bak ka, ka gang i no dai bi yang nyu the long i. Hada ka gang ai tau duk ba e ba the long i nyu ba. Ha jau Jisu Krista i macham haba nang lok the lai mong sha, hada nang lok the lai chudai nying ba. Hada nang lok the te ki lung ka, Jisu Krista i chum hung ai chudai mong dang yau ba. Haba ka shan shi ha i ba ni ge. Doctor Luki haba ka nyang da ge. Ngai shau i sha. Chini man ba tau ga hung lam jama, long ba tau ko hung lam han. Man ba ka chini sha ang i jama, long ba ko sha ang i han, che ha nyi ba. Hana nga chi mong sini, gai ba yang nyu the long nyi ba. Hana i gang pung, long i lo dai ba nyi ba. Hana i shau sha ang gai bang ba. Hana i shau gang pung half lo dai ba hada shau. Lam lo lo phi ka chimpung i, gai ba ka shu ka experience gai ba ha nyi ba. Hada thin thu lam lo lo phi ka, hada shau muhi man lam lo lo phi ka, ka gang i, ngai yang nyu, hada ngalai yang nyu no dai ba ha nyi ba. Hana nga sini chimpung i, man ba tau ga hung lam han sing gai si. Hada man ba tau ga chimpung sha ang i han sing gai si, Jisu Krista i ha i ba ni ge. Bu sha haba ga i ni ge. City huk ka family huk nyu da ge. Haba family ka macham ka gang i muhi man ba haba huk se ung si nyu wai dai ba. Gang pung mani dai phai ga. Haba ha long ai gang pung mani dai phai ga. La shu na mai hada shau, i haba otop simong sha ku pa huk. Ka rok ni mu yan dai da ge. Ti dai da ge. Se pa ba ti dai ba nang ga, nyu hada haba u se haba gai. Gang pung long i haba city ka chingai dai da ge. Macham chum haba chingai dai ba sang. Chi chi sing gai si. Yang nyu ha ying hada shau nyi che ha ying yam han nang ga. Haba nyi i haba ha man hada pa ba le education, pa ba le career hada shau pa ba le na dang pa ka ka. Sha gan shung wan hada chum i na ba da kan nang ga. Pa nyi i mi he dak pa se gai chima. Pa nyi ka thin thu shu ba ka gang ai shu ba ba. Nyak ai kan ai hada khe da kan sing gai si shu da ge. Haba thin thu, pa nyi ka an leng han thin thu shu da ge. Pa nyi an lam long i leng ham da ge se chau. Te ngai recolor gai si che pa, pa nyi chau bread ha leng ham da ge. Che ni loaf 10 se i ne ba. Haba bread 10 te ngai leng ham da ge, haba yu han, hada shau haba lop yai. Pa nyi otop simong, hada na, hada pa nyi, na ga hostel fee, hada shau pa ba i na ba da ka, mai ka sha gai shai. Ha tai da ge. Macham haba gai shau tai gang pung mani tai ba sang. Pa nyi i he bak nyi huk. Pa nyi lai mong dang ga tok ba huk pai da ge. Haba tok pa mi he pai ba se gai chima. Pa nyi lai mong sha ga, pa nyi lai chudai ka wan na pa kha le da ge. Gan nyang ga pa nyi ba an phok an leng chima, an huk ba se pa nyi ching si le tu ham da ge. Ching si le nak sung ka ha da ba. Tu phong an, ada pa nyi an leng i u ta han, na gai je shau le phu na dang ga lo dai pa, lai ja ja haba an shau hai dak ta man, nyom da ge shung kung tu si, nyi mani dai da ge. Hanang ga nyi hik pa nyi lai yang nyu ga ha le da ge. Haba an ba u bai ha nya, ngai sinap nying han. Ha chau pa nyi dai ba ba, haba bread an mong ai ba, lau na me mali. Poison hana shi daba ba an kaba leng han, hada an kaba shi du han shi, pinyi lai mong ka decision kai haba kai pai dege. Hajau macam an leng ai hai haba mali te ka mai ngai haba. Pinyi lai mong sau ce ba huk lai dege. Hada pinyi ke sau ka gang i. Thong ba hada sau gam nyang ka tani nying ba sha te mong ka le dege. Hanang ka pinyi o. Haba ngai macam mali shi e tu kan sang. Hada macam haba ka ngai uhung han sang. Haba yang nyu lo mo bong han ki hanang ka ngai. Sini e ha an ka mali ni shi an. Hada ka gang to wai mang tha an ki se pinyi ha an ka mali ni shi. I se pinyi haba ka tek tek e. Macam pinyi haba an ta mai. Nak sung ka shi daba. Jing shi lai ha kung daba nyi lo dai ba. Lo dai ba lai ja sing ka haba an na shi nyu dege. Nyu daba. Hajau pinyi jau next ngena bo. Hung na bo haba ka te kan shi nyu dege. Hajau sung nyu gai ba huk pinyi ka gang do ai mang na ta bo haba ka mali na shi. Hada haba mali shi jiba shi nyak hanai lo mo han ki shi. Bo pinyi uhung bu han judai ke bu pinyi yang ai nyu dege, si jo haba an ba ya lang da nyu dege. Haba nyi ke macam um thu ba. Um thu ai gang he sian he bak ka. Jaha school ai ba shuti lai dege. Hostel ai ba. Shuti lai ba ba Jaha long i mong ong ai lai dege. Macam jaha long i mong ong ai lai ba. Jin yu i phe dege. Haba. Nang i mihi gai ba. Jin i long i mong ong dege. Nada nang long i mong mai si lai ni ge. Mihi gai ba je phe sing ga. Jaha i dege. Uni nang i sum ba lop the ka mai dai da ba. Ngai hostel lai ba lai ba long ai dai da lai sing ga. Lam ai ngai long i nong na thang ba. Pa hak pong bai. Tau ba pa hak i ngai ka. Thi mai. Nang mihi gai ba. Si i sing ga. Pabai. U ba ngai long ai ai ki. Hanang han miu nya la sai phe sing ga. Pabai ngai ka haba. Bread an. Malai ba sang. Sakai lai ba, ha ne nying se jau. Pabai haba bread an, pabai lai kung mong ngai bung ngai ai, ngai ka ha u dege. Hada sung ngai halai nak ha, haba an ha da ba. Nyok ai, lai sam ta ka bai. Ka gang i ngai ka tha ma si dek bai, hagai na ga lang mai ngai ba lam ai ti dai ha sa bai, si i sing ga. Chin yu, ro mai sui long i mak pi ya nai thap bai. Hada chin yu long i. Ka gang ka mang la deke. Ngai sini bau. Haba an ka mali si dek lang mia. Ngalai ha bau ba ti dai ha se bai. Hada se penyu nai ju dai ba ha nyung deke. Haba an te ngai ha dai ba ba. U ba ang. Haba sidi ka haba jeng nyi ka u ba ti han sang. Ngalai an ha dai ba sinyak si tai han. Nying han se penyu nyu bai. Ha chau haba ka bu na dek han se nyu ba nang ka. Haba to lai sau. Jaha ka ha chu deke. Hanang ka ka gang ka mang la deke. Ha chau jaha ka mak pi ya ne haba sa ngai i sing ka jaha. Long i thap bai haba kai. Ka gang ka phop bai. Hanang ka ngai sang lai hing a nyok ka lai sa. Luke lai phong 16 lai lang 10 ga ha e dege. U a mi man ba tau ga hung lam nya, mong lam nya, long ba tau ga mong lam han, hada hung lam han. U a mi man ba tau ga sa hung ni e, hada long ba tau ga sa hung ni e nya, chum hung ba cha mong long ba tau ga sa hung ni e han. Hada man ba tau ga sa hung ni han si ha i dege. Hanang sang gam nyu. Hada haba family odap simung sa ha kai pu sa chimung ka mai tan dege. Hanang ga. Ngai sinap. Hada sau sang chimpung ga. Haba yit. Video gai ba tha ga i hu ai dai ba. Chen Phom nang lak tha ga i hu bia. Karok nyi ga. Nang ga lak nyong ngai sinyak khok yong si su han. Nang ga lak ta re khok sinyak yong si nang ga huai sinyak han. Ha chau, nang i ta nai nyu ba, nyi ngai nyu ba, da chau ka gang i, nang ga mi he, su da ba haba nang i ba, no dai man han kung kung. Hada nang i ba chau ka gang pong ngai ba nang i, nang ngai tek ba, e ba, chu dai ka mai ka gang hawan ba long sung nyi. Sini nyi hu ka yang nyu ka chu dai den pai pai he ba ka. Nang kau sini nang ngai lak kai lup long nyu sing ka, nang ngi mi ka long ngi sak dak nye sei, mi ka long ngi tau mai dak dak nye sei. Tai da ba macham nang ngai mong ka second hand decision na mai bi ya pai. Nang ngai gang tem ka mai ma tai han. Hada nang ngai otop si mong ka ban den ko ai pai han. Hada nang ho mai ching yong si bi, nang lak the mong ma ngai hada so. Yang nyu ka ung ya ngai tai si ha, pai da han ha, ini ki. Hanang ka sini, Chin Phung cha mi thai ai ba, ka ngai sa, ni e de ong ni ba. Hanang ka ngai sini haba video. Sung ni ngai si ba ngai ha i hui de ni ke. Chin Phung pa gi, si mai dau ba, nying ba man ba, ha si bi ba gi ha nying sa. Chin Phung ba ka ngai pe mong ngai ham ba sinyok thu. Hada ka ngai u si ham nye, hada ka ngai ka Chin Phung i faithful. Hung sang i, sa hung ka, man ba dau, hada long ba dau ka nyu chima. Nang macham nyu ma nang lak the mo hi man han. Nang ngai mo bu the mo hi man han. Ching su nang lak the mo hi man han. Nang ngai colony mo hi man han. Hada nang ngai staff the mo hi man han ha ini pe. Hanang ka sini, ka ngai dau ai Chin Phung i chang mai da dai sa. Ka phu na tho chang mai da dai sa, a chau ka ngai ka ki hi kon ji su chima. Nang lam nyong ka tai lang han ma nyu ba. Nang i na mai ba ha gan ma nyu ba. Na mai ba cha cha ka bu. Nang go da khan ma nyu ba ka bu ka si i lak ka bu nang yang ai ka ngai chung han. Hada haba nyi hu ki mali si lang mi cha haba lam ai ti dai dai. Sei chini ha nying ni ki. Hanang ka Chin Phung i haba ka nyi hu ki mang lai ka ngai ka phup pa kai. Sini Chin Phung i lam huk tang ngong ka ngai dau ai. Nang ngai ka phu na thu, nang ngai sam am i. Nang ngai chai hi na thu na nying i. Ka ngai dau ai tau nyi, na mai ba, hada tau ha gai tu. Ma ba gai chau. Pu mai sai tuk tuk tu nyi chima. Ka ngai dau ai mang la han. Nang i tuk tuk pu mai nang lak the. Long i hang hui ai si gan. Sui ai yung li ai si gan. Mok phi ai si gan, mong tang phau ai si gan, a khwa ma sa ai si gan, mong tang ga ma ya ai. Haba kai si nung ok pai. Hanang ga sini, Chin Phung ki i hu bia. Doctor Luke ki e bia. Chin Phung man ba tau ga hung la man u bu. Hada long ba tau ga hung la man se hai be hanang ga Chin Phung i. Haba mong bong ga nyu chima. Ba gi nung mo hi man, ba huk se, ning ok han. Hada ka ngai pam ba huk, hada ka ngai sa. Hada lai hing sa ta chene mong ka yau ni ki se ha, ning han ni pai. Hanang ka gang pung long i nung revival ku um chau. Masik mai ba missionary thu. Pai ai nung ka chong wan lang mo. Nang ngai mong ka. Man ba dau, hada long ba dau ka nang i. Mong lam ba na shu ja. Sa hung ni e ba yang ni wai chama. Nang hada ngai ba mo hi man na tang han. Sai ha Chin Phung i ning sa. Hanang ga sang ba pu sa i ku kai. Haba hada lai hung i ba kai. Chin ai mong ga haba mo hi man. Ba long ba kai hu tu. Hada so haba pu sa hu mai. Chin ai mong ga gan yang ko. Hada so ngui kan ko. Hada so chini haba sini tan ba pu sa. I ai tai chama. Hada Chin Phung ka phu na ga. Haba chu dai han chama. Chin ai ching su, hada chin ai colony, hada chin ai otop simong sa ba mo hi man ba long ba gai han ki se. Ning ok pa nang ka. Chin Phung pa thai na han dai ok pa nang ka. Sa pa ung thai haba sa. Lak i sing ai ni nyu dai ok pa nang ka ngai. Haba YouTube ka video, short video ling upload gai ni ba. Ga ma siki tan da ba. A ba ka mai mo hi man de se. Haba sa i ngai. To ni ba. Amen.